Alore un dai siet agnui, che a àn lis siet copis, si svicinà e mi disè: «Ven, ti fasarai viodi la condane de grande pelande che e sta sentade ad ôr des grandis aghis. Cun jê a àn vût stât ducj i rês de tiere, e la int di chest mont si è incjocade cul vin des sôs porcariis.» L'agnul mi puartà in spirt tal desert. Li o viodei une femine sentade parsore di une besteate rosse, dute fodrade di non di blestemis, cun siet cjâfs e cun 10 cuars. Le femine e jere vistude di purpure e di scarlat, plene di aur, di pieris di valôr e di corais. Te man e veve une cope d'aur, incolme dai disordins e des sporcjetâts de sô male vite. Sul cerneli e veve scrit un non mistereôs: Babilonie, la grandone, la mari des pelandis e dai disordins dal mont. E o viodei che chê femine e jere cjoche dal sanc dai sants e dal sanc dai martars di Gjesù. Viodintle o restai scaturît. Ma l'agnul mi disè: «Parcè po ti dâstu di maravee? Ti spiegarai il misteri de femine e de besteate che le ten sù, cun siet cjâfs e cun 10 cuars. La besteate che tu âs viodude e jere, ma no je plui, e vignarà sù dal abìs, ma par finîle malamentri. E la int de tiere, che il lôr non nol è scrit tal libri de vite di cuant che al è mont, a restaran viodint che la besteate e jere e no je plui, ma e tornarà a comparî. Chi al covente un cjâf di grant sentiment. I siet cjâfs a son i siet çucs là che e jere sentade la femine, e a son ancje siet rês. I prins cinc a son za lâts. A 'nt reste in vite ancjemò un, chel altri nol è ancjemò vignût, e cuant che al vignarà le fasarà curte. Rivuart a le besteate che e jere e che no je altri, e je tant l'otâf re che un dai siet, ma e va a finîle malamentri. I 10 cuars che tu âs viodût a son 10 rês, che no àn ancjemò no vût un ream. A fasaran di rês, ma dome par une ore, insieme cu le besteate. E àn ducj chel stes intent: consegnâi la lôr fuarce e il lôr podê a le besteate. Si bataran cuintri dal agnel, ma l'agnel ju vinçarà, parcè che al è il paron dai parons e il re dai rês, e chei altris che a son cun lui a son i clamâts, i elets e i fedêi.» E l'agnul mi disè: «Chês aghis che tu âs viodudis, là che e je sentade la pelande, a rapresentin popui, turbis, gjernaziis e lenghis. I 10 cuars che tu âs viodûts e la besteate a odearan la pelande, le discrotaran e le brusaran cul fûc. Di fat Diu ur à metût tal cjâf di fâ rivâ in puart il so dissen e di metisi d'acordo par dâi il lôr ream a le besteate, fin che lis peraulis di Diu no saran colmadis. La femine che tu âs viodude e rapresente la citât grande, che e parone su ducj i rês di chest mont.»